Maariyoona maaroona geto ama getone? Maaro geto ikke asho ikkooni ariibeen tuneba ariyaanooni shuutiyo hakki. Maaro ebarooni yeerchi qayo we echebe getone. Maaro geto meni shuuteti ariibe tuneba ariyaanooni shuutitoni halla yeerchi echebe getona qayo getone. Ebina gutte qellashe na'o shuutiyaanooni shune shoode beeheete getone boono yeerchi echebe itoye. Shune shoodiyaani asho amoommo bi nuggusho yeerin yitti kaame bi qolle gaatona bi qollo elliyaache. Nabo amoone geti gaata batti batti biini shuutitoni bi showoon yeerchi echebe getaano shoo yeer aafoocha ciichiyaache. Yaafeeti korco kiiri'i bi getti beeto taacha geti qaye neecha maggo shaagget neecha mismaaroona kochet neecha wodde gatiyo qoccete taacha geti qaye yinebbeeto. Hane no nuggusho yeerichaanno qayi gaata no eeni wottoono beehone getone. Baroo wotta illa bi nuuchoona shuute bi kexona shuute beeti uro bi'engee toommoochi poolise kooree kexon bi'engee toommoochi nallee kexoni haggit uro getone. Ebita immona bi'engee toommooch poolise kooree kexo haggito ubbe goorooni echehe ubbe goorooni mattee getone. Ebichiye asho biinna biinna maariyo biinna biinna yeerchi echebe geto qaawihe yaano beeto. Aabe giyaaha ne nuuchoon ne nuucheen kashechoni maaribe yee nuggusho yeeri shucheti no qannaye dabbechina'oti. Maaroona maariyoona immona no qannayiti ikke qannoon ittoshi yeshi giddeemmo noone. Noona tookki ittoshi yageemmocho no aade ataalloone. Maaroona maariyoona amoone? Maaroona maariyoona amoone getona eenona xuqqiti niheena'ona eboommono gibene yaabechina'ona tookka yagoo geddetoone. Maaroona maariyoona amoon bi shaahi beeto gaata. Maaroona maariyoonochi gaajo amoon bi shaahi beeto gaata. Eboommono maaritona maareetona aabichi'i tokkete bi hari beeto gaato. Eenona xuqqiti niheena'ona eboommono gibene no niheena'o ishichiyeete. Maaroona maaree daggoon beeto ana miixeetona miixiyaanoona gutteena'o daggooch beeti halle beeti shuuneena'one getone maaro gette beeti ikko miixite ikko miixaache getone miixeetona miixitona gutteena'o daggooch beeti kobooni anoochi giibetina'one getone maariyo. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Maaro gette begata Qur'aanuna kotete moyina beetete. Qur'aanuna kotete moyina meenawone. Nuggusho nooch yeeri Qur'aanuna nooch bi beshiitocho. وأعرض عن الجاهلين iin biito. Maaribe maaribe qaye tuushon toommo beshebe tuushon qayre beshebe. Meroto gette begata ne maari gaata ne maaremmo taane, ne gondoon, ne qajjemmo taane, ne dech beeton, ne maari gaata, ta wotta ne maaremmo taane biiti qoodooch, no waane qaawa beeto amoone, no macco waane qaawa beeto amolle ame gibeno bitunemmo gaatolla maariyo qaawiye, maaro gette beeto wotta ikko ikkon baddaliton, ikko ikkon gonditon, naaggiton, daabbiton, hanaach kissoocha mire ihaatin daamire bamboottiishone qaa'ottiishone geto qajjiichina ta yeericha ne maarittaane. Bi geti gaata yeer biin maariye. Immone no maxaafo bi dojji beeto, no Qur'aano bi dojji beeto bine getone. Yeer qaare biishoochenoche, bat bat asho maaro bi tamaarito yeer waaneni. Yeer ne ashichi maaroon tamaarkito getone. Ashoon yeer halliqqinoche bi tiya ashoche yeer gettiti qaarona qemo qajjee getone. Gutta keejja wodda wodde kaallo yeeri wocheqqi marakoona nebiyaatoona taatoona wodde wochechona yeer woche biyanoche asho wottiyaache getona. Gin ashe axaaxe woddoommo gaata yeer maaro woddiyaano gaata asho shoyetommo beemo hakkaache getona. Maaro getoche ingidi yeer waane no tamaariti ooge wocho getone maaro getone. Maaro alle gaata asho bi qellona beemo hakkaache getone. Maaro geto getone. Asho gondet mooyo bulli qayo getone. Dabbiyoono bi manooni yeerichi echebe i'i bi gondooni qayo yaafeet korcoona daaggeemmone. Iti gibene niheena'o dabbiyoono boono shalligoono ishichi beshiheete. Maariyo getoche wotta ikke ashuche bi beshit mooyon, bi mullo phuuqi beet moo beega, bi qello ari beet moo beega. Ta maari biye, ta ne gondeto, ta nuuchocho iqqinoche, bi nuuchoch tunaba, bi aynikkit ashichoche, bi gondon get iqqinoche, ta maaribe iqqi maacoche tiijiqqi maare echone maariyo geto. Wotta, "Khudhil afwa" ye Qur'aanona wotta, "Wa amur bil ma'rufi" ye. "Khudhil afwa" geto, qayon yeshe ye. Ne wotta, qayon yeshichiresh, qayon qolle beshwaane naye. Maarona, maariyona, gaawetone, Qur'aano dojji beeto, ashi busho, maareto darajechone, maareto darajechone, ine nooch bi dojji beeto, maaro gaawetone, maariyo gaawetone, ikke oro gondo bibbe gaata, ta gondon taan maaribe, taach qaye. Majemmar konine bi gettemmo, bi hallet Yeerin, taach qaye iqqina, Yeerin qollet iqqina, wotteqqi bi manon, taach qaye taan maaribe geto, Qur'aano faqqade, no hadiiso faqqade. Ne andi wocho qaabet echo getone. Batti batti maari beeto, maari beeto batti batti xukko akki, barbare moona xukko akki. Bi nuucho biixo akki, ikke shiijero biixo akki, ikke gillesebo biixo akki, gin abcho bi qaawiye, maaro bi qaawiye, maaro bi qaawiye. Amoche ta maara beeto, ibeet moon batto ariyo bi qaawiye. Bi maariyemmoche, Yeeri bi maara, kashona bi beet qoodoche getone. Yeeri bi maara kashona bi beetano gaata, bi qellona aro maarocho maariyocho bedaache getone. Taan dikke ashon ta maariyemmo, ta mano neen ta maariyemmoche, taan maarit Yeerin shalligibeeshe getone. Wodde gondo taabbeete, wodde axaaxo taabbeete, ta kashona beemo hakkitoche Yeeri taan maari biyane getone. Ebichoche, taan maarit Yeerin shalligibeeshe ne ta maariyemmo getone. Maari beetoche, mulloche bi maariyemmoche, Yeeri bi gondon mulloche tiijiqqi maarito bi tunon batti batti bi arigaata, biin xuqqit nuuchon mulloche tiiji maaro hakkiye getone. Wotta, maari illa maarane to idamba, yich ne maarit moon guttino tiijo hakkiyaache getone. Yeeri qaarocheno hakkiyaache, no Kafi qocoocheno hakkiyaache getone. No Kafi qocoochena, ne maarit ashon, wochi woqqaso geto, qitit ashi meenon oppoche kichi mamoommo getone. Qitit ashi meenon ashuke oppoche kichi maatano. Kashona beetono maataache, oppocheno kichi maataache. Maariti ne getoche baqqa qajjeti ne getone, duukketi ne getone. Duukket ashon ne shalligo qajjemmoommon, qitit ashon ne battemmoommon, yichi mooyon batte reeshi ne maariyemmo getone, batti batti. Maare beeto tunaba wotta, maare beeto, maariyooch qannit mullo bibbeemo qaawiye getone. Ama getone, gondetiye, ta nuuchocho gondetiye. Guttinnon ebommi shaddona hamachiye. Ta maari beeqqinoche, maaron, maacoche tiiji echo bi qaawi. Maari beeto, maacoche tiiji maaro bi qaawi, Yeeri bi maariton shalligibe, maare beeto, maacoche tiijiqqi. Guttino ebommi kaattona daniyaache, ibeet gabon yechiqqi maaro echo bi qaawi ibeet gabon taabeeto. Batteqqina Yeerich qajjiqqina, abbi bi nuucho tuneba, bi mano tuneba, meni bi qajjit besheton, bi miixeton Yeerich qajjiqqina, abichommi shalligona, mulle shalligon qajjiqqi Yeerich qayo getone, maariyo. Maariyo getteba. Maare beeto, maari, maare beeto ana, gondo bi halliton ta dono tuushona ne ta ibommo ne toomooch miixo shakkito. Neen woyena ta kobito. Ebin taach qaye, Yeericha getiye taach qaye iqqina. Biyo mulle, mulle, mulle shalligona gidde bimmona. Maarito maari egeton. Boono raggooch beet gonde mooyina'o, gubbich halliyemmi kobena'o, boono gutti raggoche noona, hideya alle hete geto. Eke, asho maace tiyano maari beeto beete. Ebo shamo amo beete. Maaro gette beet mooyina'o Yeerich qayone. Yeerich qajjichi la Yeeri guttotono ikkone. Illa guttinon meni shaahiyooch ikki maarite ichina bare gommona miixo gaayi beet asho maarite gettiyano. Yeeri waaneno ashi waaneno kindite getone ari. Hinna maaro getti beet mooyo bi maacooch beet gondeton bi miixeto gaatona bi miixet mooyon Yeerich qajjetiye ta manocho wonne neenna taanna kotebon ta niho tuneba ta mano tuneba wonne neenna no shalliqo beebon ne ariyo ne tuushitoch yee neech ariyo imbe iqqine bi maari beet. Taato Yeerin gallateti niheena'ona gibene niheena'ona boonoshi na boonoshi na ebommono guttuma ara wuche maarina tooch no beshiyaane mooyo aallone. Guttuma ara shiritte maarina tooch meni gonde mooyon Yeerino koxooch bi waayaachemmoch gonde korichon Yeeri aacooch bi ruppemmoch ebommon gonde mushon waayaachemmoch boono corooton giddiiti niheena'ona gibene yaabechina'ona dabbiyoono macce kuxo biinna biinna haa'iyoona, shoodiyoona, elliyoona, biichi nuucho gondega bi nuuchon Yeericheche bee getona boono beemmi kaatteena'ocho ishichi booyeete. Ebin booyeti niheena'ona gibene yaabechina'ona halla nooch no gibene niho noone no eeno duqqeto noone no shuutit asho aallone tunebaani nuggusho Yeericha getiye shuutetina'ote noocha geti shunebote no maarito noone Yeeritteshin maaribe getono halla batti batto no aaddoono Yeeritteshin maaribe getona maaro tunebe immi boono qaatoono dabbiyoono giddiyeete. Ashon ashon Yeerina tokki yagiito maariyoone, Yeeri maaroone. Yeeri qaaro amaye, Yeeri maaro aallo gaata kashoona beetaachone, showo beetaachone, shiijero beetaache ye Yeeri qaaro. Yeeri maaro aallo gaata shiijero bulli showetoommo beemo bi akkito Yeeri maaroonane getone. Eboommonoche noonna noonna Maariyo qayi gaata beemo akkaachone, no beemi qocooche hayi beetommo dihiihe getone. Noonna noonna maariyo qayi gaata, giyoona giyoona wonne gettommo monoche danoona kaaroo hakkiyeete, mooyoona kaaroo hakkiyeete, noonoona kaaroo hakkiyeete, gibenoona kaaroo hakkiyeete. Kaaroo illa hasabe barbareettino, gabe barbareettino beetone getone. Biqelloona gaacci beetone getone. Bi gaacci beeti mooyoono wotta gabo qaawiihe getone. Ebichoche danoono tuneba, gibenoono tuneba, yaroono noonoono tuneba, asho bi kaare gaata, bi kaarimmo dane gaatooche illa maaro bi qaawi amooche, maaro bi qaawi beetooche, ta giyo ta qiti gaata ta duukkemmo ta giyoone getone, ta gabiyemmo Ta diha gaata tiijiyemmo ta giyoone getone, ta nuuchoone getone. Ta dihaa ta ciinnaa be ne beshiyaachine getone. Ne dihaa ciinnaa be ta neen beshiyaachi getone. Yeeri noon bi halliti yooboche ikko dihaa ikko tiijiyeemmoch, ikko ayinaa ikko emirikkeemmoch, ikko biyeta ikko cachiyeemmoch, ikko cucheta ikko biichiyeemmoch, eboomi maaberaawe tookki beemi qocoona tookki yeeri noon bi hallito getone. Ebichoche giyo giyoona, giyoona bi kaare gaata maariyo bi qaawiihe. E maariyo gutte kaattoochene no tamaarito getone. Andi digene gaboono gabbayi beetoche e maaroon no tamaarito gutte kaattoochene. Ikkinno e maaroon no tamaarikkito wonde ta gettetommon no qollaa beeti yeerine getone. No maaroon tamaarikkito Doono Yesuus Kiristoosi alemo bulli axaaxo shuuneqqi Yeerowaane bi wohiyooba, Yeerowaane wokkit. Asho naxoona aallaaye, kaaroona aallaaye iqqi nooche shimaaye shimaayooche kindiqqi, no inde Dingil Maariyaam maacooche shiijjeqqi, biich gabbayaane xaa'ooch kindiqqi nooche ashi busho bullin Qaraaniyo masqale toommooch kakkeqqi nooche ashi busho bullin itto gondoon ta maarito taane. Taanna ammanimmo bullich bulla barede kashoon naxoona immeto taane, maareetone yiich itto gondo bulli maareetone iqqi Doono Yesuus Kiristoos tamaarikkiti kaattowaanene. Ikkinno maaroo no tamaarito getone. Ikka ge guttinno maaroo no tamaarito konowaanene? No qaabbechowaanene, no qaabbechowaanene. No qaabbechina'o ebi aqqitito, no qaabbechina'o ebi aabbesheto, no qaabbechina'ooche gabini mullechina'one, gabini maacechina'one. Boonoshiwaane tamaaritone getone. No qoco ebini ebi tamaarikki beeto, Itiyoophiyaawinnete qoco tamaarikki beeto, wotta no Kafi shiijjere qoco tamaarikki beetoche ebi maariyooniye. Hini maaraani ashoondoom no Kafi qocoocha ama gettehe? Ga'i giishiisho gettehe. Mooyo qayaano, haa'iyaano, qooxaano gettehe. Ikke ashoon qette qulloone chaalloone gettehe. Amooch? Qette qullo halleetooche mooyon qooxe getenaane, maaribe getenaane bi halleeto getone. Nooche no Kafi qocooche nooche maaraano mooyon, giishiishe mooyon qaabe ta asho oogittino bi ichiyaache getone, kibiro bi ichiyaache getone. Ebichoche no qaabbechowaane no maaroon tamaariton, indegena no qollaa beeti Yeerowaane no gutte kaattooche no tamaarito gorochoche giyoona giyoono kaarebaa, shuune qoochechina'o shuune dabbechina'o kaare beeta, gibene yaabechina'o kaare beeta, e gutte kaattooche no tamaariti maare qocon dabbiqqi maariyo no qaawiihe immi wochone taana beeto. Bulla no showoochi no gudoochoo tuneba. Bulla Itophiya daggooch beeti macceena'o, ikkikkeena'o tuniyaan gommoommona, boonoshi tuniyaan gommoommona, boono qelli shalligoo yechiqqina, wodda macceena'on miixii beetina'o beetina'o. Wodda macceena'on ashi damo ukki beetina'o beetina'o. Ebin boonoshi amoommo gaata boonoshi daneemmo mooyo, asho qitaa boono daneemmo mooyo aalloone, asho miixeeta boono daneemmo mooyo aalloone. Bulla ibe aabbesheton Yeerichi qayiye, Yeerichi qayiye, andi waammoochoche no maccooch gaaccimmon, nooch gaaccimmon, no showoon dichiyemmon, shalligiye yamiye, no geemmon bulla Yeerichi goona qollo. Ta maachene getaano, anaamone getaano, ta baddele ta sho beega, ta Yeericha maarit. Ta amo ta maarito, ta maara beeto, woy damoozo mamon, woy gijjo deedemmo getotone. Ta bi ta maarina, Yeer ta maaribe, ta gondon ta maaribe. Ashi busho, Adam busho, Yeerichi xifaatenyoone bulla. Ashi gondon ciino toonoone, bi gondon ciinoone. Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayoone, neech ashi gondon ciinooch wottere ne gondon shiichi ciinichi beemboyito. Ne xifaaton shiichi ciinichi reesh aychon ne ciinnema. Lik aychon ciinonne woccaabe gizooch neechon ne ciinnemmo gaata, ne toommoche wodde xifaaton ne daneesho. Boyiti qoodooch ta maachen anaamo giishon oogon, ta gondi ta sheeno ta bulla maarittaane inta beeto. Wochinochena, ta gondi ta sheena'o beegaata ta maari beete. Ta yiqirto boonoshin qollettaane ta maari beete wochone ta beshiyemo. Gibenoona tuneba, noonoona tuneba, yaroona tuneba, ta xuqqit asheena'o beegaata ta maari beeta batte batte. Wotta ta xuqqitina'o, ta xuqqit asho aallaani, andan abidda gaabe qocoonane no beet akkababooch no beeto. Ta xuqqito aallaani, diqqi ta xuqqito beemo hakkiye. Ta xuqqito beegaata, ta maariyo. Yeer biich maaroon geda. Eboommo noche wotta ashoche, naayo taaton maaribiya, no showooch maaro tuneba. Taato ta naayon maaribiya, no showooch maaro tuneba. Niho bushoon maaribiya, no showooch maaro tuneba. Gibene yaabechina'o boono dabbechina'on maari boono geta, no showooch maaro tuneba. Noon beemo hakkiyemmo maaro baachi. Yeer maaroone, noon beemo hakkiyemmo. Guttuno sa noonna noonna maariyon noon beemo hakkiyemmo. Ebichoche em maaroon no tamaarit Yeerichi qaaroona, em maaroon no tamaarikkit Doono Yesus Kristos shigoona asho bullin maariyo. Ta asho bullin ta shunnaa beeto, asho bi tunoona baachani, ta haymaanote gibi dabbecho bi tunoona, weye degmo ta noono yibbaate beeto bi tunoona, weye ta yaro bi tunoona, shunna ariyaachana beddaana gedo. No qannaye dabbechina'o, maaroona maariyoona immona, showe geeneena'ona, eboommono gibene niheena'ona tookkan, no geddaabe yagiti qannoon ebiicha tooccaabe, asho bi maacooche shunoona shoodiyoona maari beeto tuneba, maare beeto mullooche maacooche tuniyoona, hini andireenatooni kotiye, biinna biinna shune shoode bi beeyemmocho, no aado bi qaatooni giddiibe, konaakkeetiyoona shunebe shoodeebe beebaani. No showono xebbiyaanoone, no kexonooch xebbiyaanoone. Iyon bare qannoona no daniya, nuggusho taato Yeeri, maari beetono, maare beetono, diggoo tuniibe, no maajooch maaroon deeba, no kexooch diggoon deeba. Diggebot.